ama vaw mei thina ra ta. Cha cha kha be ta Mara ko a ri khei ma, a ri khei ma. A di cha, bia ta tha he. A sung pi a vaw phu chi ba he ta. Ngi chi nga sa ta ta, na mei tu ba, na ma cha ki cha share ka na vaw tu ba hra la. Hi he, ama re ti ta, CDF cho, MDF cho, ama shai i ma parai na ra tu cha sa la. Pakha personally ta, bi thun pi ta, ama ta li re, cha ka ta, a phun hai ra vaw ta, ki mei cha ta, sau a tlai va, a cha thi na ra tu ka ta, vaw cha bi sa la, a bi za chian thi, cha va ta, share ro ka, share zo na vaw tu thi va, na ma au khe cha, share zo na vaw tu hra bi la, mei shi no zo ka ta, mei phone no Mara, mei no ka ta, vaw mei thi na ra ka ta, i cha vaw ho khe bi cha, to, rai a pathu, hla ta le ta cha ma hi ta. Palo pu fu pa i li ta. A palo pu fu na vaw ta. Palo o no te kha. Re khe ba cha ta. Ke, vaw ri o. A ta nai le ta Mara ze pi cha ta. Na ma po chu cha se, ki po chu cha se, Mara ze pi cha ta rai she pa, ama she ta pa ta. Kha va to ta ma, kha va to ta ma, bi a thu ta, kha va to ta ma, hei a phi ta kha. Number 1 le ta ma mei thun tu ra cha. A ta nai le ta a ri to va, a ri to va, na ma thi. A mam he, kha pa va ta ma, a lo, se a lo a thlu tu va hian, nam pan hai. Cha se lo a thlu va cha kha va, kha to ta ma, a thu ta cha ma. Am he, a o to ta la, a lo a thlu va cha. A ta nai le ta Mara ra cha ta rai, ama she ka la ta ba ta. A ta nai MDF no, hei na ma tun, ama tu va da kha. Bi ri na ta, online le ta bi ri na ta. Le ri chu ta ri na ta. MTC MDF no sai kha ta, na khu chi ta. MTC MDF tha chi na a ri ye na ta i ta. No. MTC MDF na ma tha chi cha relevant ta. Hei na ma tu kha a ri va cha. A ta nai le ta, ama u no no. A za ra va i ta. Interview a to ve ki, kha pa va ta ma, Salai Ceu Ma ta interview a to. A hau ta ma ta, ka lo CDF Mara ta, Salai Ceu Ma na ma ta interview mia to va la na ta ra ve, a shai la na phu pa u a mei photo no zo to ta. Interview to tu la na ta va, pakha ta ma o ve. Ki ma ta ta to va cha. Cha va cha ta, a ta nai le ta. Ama u no, a za ra no. Sau le te i lau na vaw ta, a za ra chi no ka. Ama nei la ta MTC ne, a za ra va ma hlu chi. Interview na to khei ma, to khei na, se te na to thi ma, i to thi i, i chau thi i. Interview to khei ma, to khei na. Ki mei Mara ta Mara le cha, chi phei shei ma ta mia pan hei le i. Chi phei shei ta ma ta. A mei, a mei, ama chan a phit le mo le i te va ta. A za ra chi mai ko ka, a hau te ma ta interview a to khei ma au ta le. A di cha, ama za ra, ta ding cham cha pai, di cha ma ri, ama za ra, ama ke, ama tu, ama phau, ama pa tu te cha. Ama za ri lai. Za ri lai pa ta, cha zo cha pai ta, online le ama ri, ama za ra ne te zo cha, ama za ri. Interview tai nge ta tua pa chim pi. A di cha, ama za ra ne te ba, bi ri pa ta, hei bi ri pa ta, cha cha pai pa ta. Hi la no ta kha tai kha te ve, kha te bi mia ti i chi. Salai Ceu Ma cha a hei hi va. Na, bi chi ta, ki ma ta a ri khei li tai ta bi chi tai na ta i chi. Na, a chi chai ta ma ta, Salai Ceu Ma cha a thi thi va na ma au khe cha, dollar thau song am cha pi o. Salai Ceu Ma a thi su thi va, a thi thi va na ma au khe ta cha. Na ta tu no chau fo ma na ma au chu. A di cha, o chai khe pa chan ta, o phu pa ma na nei va ta, a pa fo ka am hi ha von ta, am pa lo a pa fo va ta, pi hi vi a phu mo na. Na, i thai, dollar thau song ngo ta Salai Ceu Ma a thi ra a pa chi na ma ta, fa ke te ma ta, ri ka na. A di cha pia ta na cha ma, ki cha ta pia ta na cha vi a pho se, na ri si se. Khiar va na kha ka cha. Salai Ceu Ma thi su na tai ta dollar thau song ngo pi re tai ta. A thi su thi na ma ka ta. A na ta no. Na ma au sa. Na ma pau pa ta cha hu ta vi na. Na ma po na na ta chi cha cha ta cha ta tla vi na. Cha nam cha pa bi na ma re. A thi sa na. A di cha. A ta nai ta mia tlau vi. Kha pa ba ta ma Salai Ceu Ma ta interview, a za ra no interview kha ba ta tu ve. Na me ta Salai Ceu Ma ta a hei hi va, a ru va. A za lu a chu kha ba nge, a hlu pi bi na te chi. Ki ma ta chau fo cha hra va ta kha te i pacha pacha te ve. O chau fo hi ta, bi ri na ta, zei li va ho hi ta, nam ho ti i va hi ta. O, he bie a reih zo cha khei na ma ta ti lo ta. Ki mo ki mo i pacha va a hlu pi a hu chu. Kha pu ba ta ma bie dei ba reih sir ro ta kha va va ta ma he a hei hi va te hi a na te hi. O ama cha na a ti chia ta a reih thei ba hi ta ma. Ama palo pu fu ta ma. Ama tu na ra au khu li va hi ta ma. A hei hi va na te i ta i pacha ro chu. Cha ta ta hi bie reih na ta. A na sai thai li vi hi. A hei hi ta chau fo ta na mu ba i ki ma ta ba ka do ka. I pacha ro chu. Cha ba cha ta. Ama a za ra, ama a ke, ama a tu, ama pa, ama pa tu. Ta ka ama khi fa ama khi. Pi tu na ama pa tu, ama tu, ama dai a pa hnei ka ri. Na ma tha chi cha vi chu. Na ma tu ta ka ri va ta chu. Cha cha na ma pa fu su chu. Cha ba ta na sai vi ta ba ta. Evidence ta kha. Za ta hnei zo. Hi la ta ma u ti ve no MTC MDF la u ti ve no u la ka ro le ma chong. Ama u ta mai pa za se. Hi la le ta a hom kha, US la o pa si ni le za o chi zo zo kha, i ma che, pa ta ta bi ma ro sa. Ama ra cha ta kha te ma a phu o. Kha te to hi me la ma ama ra ai a bei o. Hu kha ta ta kha te ma fi ti o. A mai zo ta na ma tu na tu hi na pa na pa da. I pa na va cha kha ma. Hi ama to hi ta, na zai li ta a hei hi va na te sin lai a to va le cha le hi zo. Nama châ na pala khai ta, cha phi ta do khai ta bi he hi ata a pachi na le hi zo. Cha ma a te hi. A ri khai châ kha ve. Pakha ta pakha phu pa phu ka a patu sa hi Salai Chimata khai ve. Hi la pa thi a ri ta ko, hi la pa thi Mara fo, hi la pa thi Mara fo. A pha ma pha vi, a pha na ma pha na vi. Cha ma ke hi ta democracy chia ma a hlu bi ri ta chia vi. Le ta mai ko le ta vera le ta CDF and MDF ma tu ta a thia su khai le a ma ra pha na ma a cha ma vera pha ma pha vi. A pha li ka kha a pha hai. A dau ro na tu ra cha cha. Kha te ma ni lam cha ro ta ka sa ma ki sa ta ri ra cha cha. A ta nai le ta Salai Chimata interview tu cha va cha ta a hlung pi ru na na. Va ni na pi va. Na a pathai si si tu ta nama tu ra cha vi e. CDF Mara a support tu no zo. Fuck. Namei ta pachai ta tu ra cha vi na ta, namei ta tu vi chi ki ta pachâna ta tu a pha ta ma ta tu va cha. Okay. CDF Mara le ta a support va cha ta hi bi a daily vo ta hei hi ta CDF Mara da nama cha ke ta nama zu chu ta pala yo. A hau ta ma ta CDF Mara se te na tu ka va. Hi zi support na ta, hi zi a hni a so, pacha hra na ta. Hi zi support na ta, a ta ka zo ta, a hni a so, pi hra na ta. Finish. A dai. A ta nei le global CDF Mara, global no, a cha ba no zo ta. Nama ke na vo chai ti. Na vo pa fi ti. A na pa fi va i a chi, a cha ke te, i cha lo chi. Cho fo a cha va a tlei li na a hlim pi o ho ta. Na pa fi te ve. Na chai te ve. Welcome. CDF Mara supporting o ko. Na vo pa fi te ve. Hi o cha, kime a rau na cha vi e. Cha ta na vo phui chi. Kima cha ta invite sa cha vi chi. Kima po cha ta pachâna na pi la ta ta. I cha thi vi ta. I cha thi vi an ta. A cha le va zo cha vi chi. La kha cha pi zo cha vi chi. Namai cha ta invite, kima cha ta invite ta vi chi. Mai te nama tu le chu zo ta pachâna a cha pi khe i cha ta zo bi ri a pachi ka va. I si cho le ta. A dai ta invite sa ama le va tu ka pachâna pi ra cha. Kimai Mara mai ma pathai sen da. Pachâna a pi pa cha. Mai te le ta bi ri ta ve. Invite sa a cha tu le ka pachâna he te ve. Kham ba invite sa cha, kham ba ta pachâna a pi tu cho pho ma tlo. Kima cha ta namei invite sa cha tlo ve la vi na. Namei ta tu pha vi te pachai ta tu vi chi. A cho pha vi te sa ta a cho vi chi. Kima ta pacha ta a pha. A me an ta a ma po an ta kima a cho pa ta. Bi ri khe pa ta a pha ma. A pa ko nan hi mo pi la a pha ma. A pha na pi li ve kha ma pi ta na za ve rai ke ma chan bu tong pa thu thum pi cha pi thi vi e. Cha zi bi che he si an ta ka te a nga ma. A nga ne. Namei ma, namei ma pachâna cha he io. Phu pawng mei ta interview a tu zao cha hla ma? A phuai si fa kha mei ta interview tu hla cha hla ma? CDF Mara a support no chu a ta nei le ta. Maula ha te, maula ha nei to cha a finish. A rai hle ba hlu chi. A rai hle ba hlu chi. Mei phian ta ra cha ta a rai hle ba a cha ku ba hlu chi. Organize le ta a ta rai hle lai nei, cha ku lai nei. A bu kha cha khi tao. A bu kha cha fi. Mara CDF leng le ta ka cha ba na. A se phu paw la le ta, rai a cha ku na hlu chi ta. Ta ka he, CDF Mara le ta kau kha ta, tei se pacha ke cha. Phu paw fa pa li le ta, tei se pacha ve kau kha le ta. A ri khei cha, a pi na dai, a lo, mei phian ta ra cha, a cha ku ba hlu chi na. Mara CDF le ta rai a hle vo ta Mara CDF i cha va he. A ngaingai te ka cha, Mara a li a lo a nim ha li la cha. Mara a li a lo a nim ha li ba. A cha ra ro ta, Mara chau fo la cha ta, i pen he la ta nei le ta, i vau va cha. Ama khi fo thi na li na am vo to ta palo vo fo ta, Mara fo a châna ka, a ta nei le ta mau va na. Namei che chi cha mo cha, kau khe ma nama tlei hla le ta ma ta, ma ne khi la phi tu, Mara re ma the bi chi. Mara re ma the bi chi. Cha ma a ta nei le ta CDF Mara support no su ta pachâna global Mara no zo ta a bo ti te ve, na vo kho te ve, na vo cho te ve. Pachâna cha na vo pi ti te ve. Na vo pa phi ti te ve. Na vaw chei chei ti te ve. A na chei ve chi i lau chi, cha hu ve na, fa ka ma cha hu ve na. Na vaw chei te, haw ti ma cha chu, haw ti ve na cha ki cha u te, a ta nei cha cha ta na ma tu cha, a palo, a no thai la maw. Ki ma khei na da. Bi a ru ta na chei te ve. Bi ma ru, a suam pi, bi ma ru. Cha cha khei. Na mei na bi na ma ri ta phei na i le khe cha. E cha ta phu chi. Ki bi a ri ve le ta phei na na ma le khe cha. Na mei cha ta phu chi. Ki zaw i che na chi. Cha va cha ta a ta nei le Mara faw. A cha mai ko MTC ta ve na MDF, CDF ta ve na. Maw la ha nei taw ta CDF Mara hei nama tu na zaw cha se. Phei a pan hei ke cha. Mara ri o ri so nai. Le ri zo ri so nai. MTC naw a cha su ta. Nai ngai zi a cha chu mai ko le cha a ri aw. Ama na pakha ti vi chi. Hei nama tu na, nama khei ke cha se te na tu khala na ta cha tu tla vi na. A khei va se te na tu open a cha ki ma. Kha pam ha ta cha bu thi so vi na, bu nai na hei chi ke cha pi thi ke cha pi i aw. Na mei cha ta rai a se thai a cha ke cha. Na mei cha ta phe na va a tu thi va fa ka fa nai aw bi na ke cha. Cha ti i lau chai va cha. Cha va cha Mara faw invite cha le cha ke na. Nama khei a cha ke na, cha na vaw cha te ve, na vaw che te ve. Hi interview MTC naw, a za ra naw, interview ama tu na le ta, tu re cha vi e. A mei cha ta lung chu vi phe vi, a mei cha ta lung chu vi phe vi, a za ra khei naw mai ko zaw, a za pra sia vi chi e. Hi nama tu na va hi ta, a za ra khei naw, za pra so vi chi e. Ka khala ta cha, wang wai ta nam chi ka cha, a dei va cha. A ta nei, a mai zaw ta, telephone ma hni ma hni vi. Ama u ta naw ta, special ta ama chei te li cha. Online lia ta, a thi naw ta. Ama i cho chei lia ta, internet lai hni vi. Nama ra khi nama tu ma cha zaw cha. Mi fo ko ta le ta, MTC MDF naw, aw naw, internet lai ma tu thi ma. Tei ku le ta, aw naw za, internet lai ma tu thi ma. Hi interview ama tu hi ta, phi sai naw ma thi a ma. Pita te ve. Hi le ta, a mai faw Richard taw naw, nama u ta na, nya vaw phui chi. Nama cha ta na phui chi. Chai kei cha, Salai Ceu Ma na pangasa chi dei ma. Aw lai le ta, o mi po khei ba ta bu. Na pa fui chi chi na. O mi po khei ba chaw bu. O mi po khei mai pa khei aw se. Ki ta o mi po a pi mu khei cha ki ti chaw o. Ama ti na pi mu khei na za chaw te se. Cha ma. Ama po cha pi mu pa ki na pan hei, na pan hei lim pi ta na chaw the ma chaw the chi. Na ma ta na pi mu va hi cha chaw ti se, hi na khei, hi he ti se na ta va. Chaw fo po khei la na chaw, na ma ta na kho, na ma ta na chaw o. Cha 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 na chaw a si la cha kha ve, na ma ta na pi mu va la na. Na ma ta a pi mu na ta na chaw khei na chaw va cha chu. O mi po ta khei khei ta na chaw he. Rai a she sem cha ma ta, ama rai she na vaw ta. A pu zu na, ki cha zo a ki ma cha ma ta. Chu za rai she na ta, zo a ki le, zo a tu ba cha fa a cha ma ta. A fu a pa tu thai li na aw. Miss call mo ke, a call ku chaw ki cha. Oh my God. Telephone number cha na call, na miss call ta telephone number cha call o. Messenger cha na call, na miss call mo ke, na Messenger cha call o. Salai Ceu Ma a hau te ma ta, chi nga hni pa cha ma. A chaw le ta a pangasa ta na a hau tai ko va. Na mei zaw ko nei chu nama za tu na va ta, nama za tu nama za phaw na va hi. Ki ma nei tho i tu tu za tu a bi chi. A ri khei cha kha ve. A pangasa pi ta he na va ta ri i chi. Pa cha ta. A chi chai ta, Malaysia le ma ta, pali ta ta tu vu chaw fo lo cha. Tho zo tle re Malay le ta. Republic ta re he. A ri khei cha chaw fo a haw ta ma chi vi na, i kha thi o, i nei thi te va na, i kha thi o. Cha. Nama i ka cha Salai Ceu Ma ta ka ta, dollar thaw song a cha, Norway le ta, ta pung raw cha sa rai ke raw cha, nama chei ti ba ka vaw chei la, Salai Ceu Ma. Na ti ti ka dollar thaw song a chi pi da. Wa ka na vaw ti ti sa. Na vo ti ti sa. Salai Chiu Ma, mai phen de ra cha ta, ra cha ta rai she ta ne. Pa khang po ta thau song wa pi ta. Salai Chiu Ma ma ti ye. History a phui chi yo. Pi pi. Atanoh Europe le ta, Norway le ta, pistol a chi thi ki meng lu ta. Cha cha ya. Hi le ta zu pi po, mi thi ma chi thi ra. Pistol a chi thi le. Mi thi se ku na ma chi thi ra. A ri kei cha kha ve, a ko su a ta na kei cha ve, a ri kei cha. Cha hom hoi te ta, Euro le ta mi thi a chi a vo ta, mi thi a chi ta, chai zo a chi ta. Tu a ru chi na da ko, ri kei ba. Cha ba ta CDF Mara sponsor a cha chu ta, a pa thai su ko vo. Atanoh hmei ma tong vo le ta, ata za za la hi MDF ama u no, ama vo ra no. Ata za khi pa di o, US za la do cha ri le ta, live ta le ri ta ri yo. Ama za ra no ko von ta, MDF no, ama za ra no vo ko. Phe a thleu na vo von ta. Atanoh le ta ma u no no. Phe phe li va te se he. Anei cha li ta, chau fu pa ti pu khi na va a pa tai ta a thu va ta. Ata za le ri ta ri yo. Ata ha ta Mara ri ta telephone ta, a chin ta Mara ri ta ri nei. Za la khi le ri ta ri an ta, CDF Mara zo na mu chi ka ba, a ri yo. CDF Mara hmei phe ama tu vo ta, hmei phe ama tu li na zo, a ri yo. A pacha sa ba ro. Tha ti cha i cha da yo, a ri yo. Atanoh le ta, a hlum pi zo, ama ngu the kha ba hlum pi a hra. Cha ba cha ta, atanoh le Mara fo cha ba, invite na pi ba cha le a lo chin ta, cha le invite cha le vi ne sa ti ko na. Hi cha ma tu li ta na phe thlo e. Tu li au hi la phe thlo ne. Cha ba cha na na, tu re phe, tu le khe la mya ti i ta, cha ba cha na ma tu li va cha e. Na mei cha tu khe la cha ti i ta, tu vi chi. Ki ma cha tu khe na ta va ama au li va ta a tu va cha. Atanoh le ta pôh na thao ta cha no phu ta, a tuapa dei ma ta Republic ta cha pho sih khai. Zy pi ta ma hmô khai khu to ta. Si ma la, ki ma la do cha ria ta sawli ta fa pangawh ma cha la ka mini pa, a mini loi pa ti. Do cha ria ta mini sawli fa pangawh le ta, sawli a khu la le ta na te se na. A ti cha ri thi li ma ta. Cha le cha ta cha no phu. Na kho pa au rai ma ve. DC a kho kha pa tu se ve. Chang le cha, pôh na thao na cha. Cha le Republic ta a pa thi kha. Zy pi ta ma hmô kha. A tuapa ta va a ma hmô kha. Na a mei cha, zy pi le ta tuapa ta va. A tuapa a ta khu ta, cha ma hmô ta na che su. Ama sai hi kei cha, ama tu, a tuapa ta va. I pa chi to ta cha. Salai Chiu Ma cha, a tuapa ta kei cha. No a su thai liu chao pho cha. A tuapa ta kei cha, tu tha, a tu so kei cha. Cha sa. Chao pho ama cha va ta, hmei cha. O cha khe ma, o ta zo. Hmei ama pacha thi na dai ti zo, a phu ni o pho lai ma na. Re kei cha. Ma ta, CDF Mara a sponsor a cha no chu zo. Na mei zo chu ta a mu va Salai Chiu Ma ki ma hi ta a mu va kha ma a pan hei lim po hi ta. Na mei a phei chi va, a pan hei chi va, a cha le ta bi a vo ri hi. Na mei tu ta a mu po ta na phei mia pi ta ka pacha la. A hau rai ta ma ta. Invite ama cha hei li va cha ka pachana pi ha thai ka. Na pachana vo ri ti sa ama cha ta kei cha, na pachana ka ri tai. Na pachana va, na vo chei ti bi ka te, na pachana da cha. Ta va, ama cha ta kei cha, na pachana ka va chei te. Ama cha ta li va cha kei cha, pachana va pi ha thai ka. Chao pho la chan hai lai yo. O, hi pô pachana he la na, pachana pi da vo ri a cha ti yo. A di cha, ki a khe na da ho ta, ki a pachana vo ri ti la, vo ri thia ma ta cha, a khui he tai. Vo ri te a cha ri tai. Cha cha chu, i ma pa chao na vo ta me phi chi na va. Chavata hi le ta hmei ama tu va MTC MDF interview ama tu ko le ta. Ama pô na pa tu ta, ama vata na a cha e. Ama vata na cha ta a cha e. Global CDF Mara ta pa phi a ho ne. Global CDF ta tao ama le va a ho ne. Him pô hi ama chei chei a ho ne. Him pô hi ama chei, Salai Chiu Ma ama chei a ho ne. Na vo chei te va, what the fuck? CDF Mara sponsor no. Na mei a hau te ma cha ti ka ve na CDF Mara no zo. Hei na ma tu a ta ne a phu li va hlum pi au sa ra, re khe li va hlum pi au sa ra. Ka ve, a chau ka ba, a chau ka chao pho. Ka ve, MTC MDF no, ama cha na a ri. Malay ama cha. Phu pô mei te Malay ama cha. Phu pô mei te CDF Mara a chau ka cha. Atanoh le ta interview, MTC MDF no ama za rao le ta, Salai Chiu Ma ta cha ta ama ta va ta. Ama hi cha ta lung chung pho vi e. Ta ka khe va ta ne. A za rao no ta ka ma khe tu va ta ne interview a tu i e. Interview ama pa tu se e. A za rao no ta ka khe vi. Nge na chi chi ta la, kha ma he nama za phu va, au tla ma ta. Kha ma za phu vi, ha bra za phu vi. Kha ma za phu vi, phi na za phu vi. Cha va cha ta, a nge na chi chi va ta, Christmas chau cha. Cha va cha ta le, ki ma za kha ma, a mei cha ta tu thi va ha. Atanoh Zisu Krista za pi va chau, a za pi vi hi. Du na la cha ha la. Ta va pa ti la ta. An hi sau ta. Cha phu ma cha li ra pa phu va cha. A mei ta na mia va pa phu la na ta cha ra vi. Ki sai hi ta pa phu va cha. Nama ta pachâ li pachâ ei ta. A pathai si ei ta, ta ka ama khei va ta ne. Nama ta ka khei si ma chok he. Cha pho cha bu tu le ka chu cha na lo. Phe kha man hi len ta na cha ta phe kha so. Phe se nen hi na hi ta. Phe se na pi mu na hi ta. Na cha ta phe kha so. Vera tai ki nen hi na hi ta. Vera phe kha na cha so tai vi. Phe kha an hi li cha ta phe kha so tai. Ka cha tai. Cha tlu ho cha ta, Mara chau pho. Ama mei phe Mara chau pho a chau kha. Si pa pho ta. Chau pho mei mei ta. Chan hu ma a pa zau va. A pa zau ra hni li na tai ta. Chau pho ma au khe a nge na chi kha ma ta. Cha cha kha ba khipi le ta a tua du thei ba cha thei ra ma ta. A ru ne na ta ka li ta khi se a ru ne ka pa hnei ra ta. Ki a za ru ne ne ho ta ma a ru ne sa le zo. Cha ba ta ki a bu thi ra phe le ta. Khi zi a bu thi ra. Te ba ta a bu ba cha chu. A mai ta ka khe ba ta cha vi chu. A hau ma ta ka khe ba ta. Hi ho pa tu sa cha vi chu. Tama dam pa cha na ta bi ri kha. Am ri le ba ra phe. Cha ba ta a khe ba se te na to. Na ma khe ke se te na to. Open a cha. Kha ma pa hnei ba a pathai sa chi, a pa hnei dai ma ho ta. Kha bo ta ma ma ra, hi ho pa thi pa lo na ma phu kha bo ta ma a lu tai. Au ba ma, au ba ve. Am hi zo che ta, a pa ha dai ma hai dai ma te ho pu sa. A phei dai ba dai ma, a mu dai ba dai ma te ho pu sa le ta. A li le ta, au ba chau fa ma hlu tu ba cha ke ta cha. Ama pa na ba hlu chi hlo le zo. Ki ma pa pa ta. Cha ba tam hei ama tu bo ta bi ama ri ve he. Kha ba ta Salai Chiu Ma cha interview a tu e. A thei no a za ra chi no mai ko. Cha cha pai pi bi ri pi Salai Chiu Ma hei ba na za lu e. A mau la. Na ro cha te ne. Na za cha te ne. A hei hi ba. A za ra ba au tlai bi MDF na pa khe ma za ra ba au tlai bi. He cha pa khe sai cha bi. Ama hlu tu ma to. Ki bi ri na zai li ama hlu khe mo. Te ba apa hnei ne te interview to bi he. Evidence pa khe cha chu. Na zai li mai ko Salai Chiu Ma na mai chu le hei bi ri ma. Cha tlu ta bi ai tu apa phe ba ta a tu ba cha chu. Ta ki a direct ki a khen da ta tu ma tu ba na. A mai cheu le ta no i he thun ti. A ta to thi ama. Cha zi bi che he fi mo la phe ma. A mai pa hnei khi ta ta la a tu ba cha. Cha a hau ma pa. A mai zo pa vi ki zo pa hra ba na. Amo ta ki ma ta bi ri ta ma hne tli ta ma tu ba cha sa. Ta ba sa hre non hau se pi na re la pi fa ka ma la ma. Na ma ni li ba ta, ama cha ka ta na ni la na na re bi ka ma la a re bi sa tho ta pu sa ma cha. Cha ve. Ama ma tu to cha ama kam tu cha sa ta. Ta ama po ama tu ba ta ama no ama tu ba ta a chau ku nan hau se am pi ra cha ve. Pia ta na am cha ro ba ra cha ve. A hau ta ma ta. Ba ba de re za fa ka ma la ma. Salai Chiu Ma ki te bi re ta na ma ke na thi te ve. Ki a cha chu. A che no a chau ku na bu pa bu ne ra la pi au la ma. A chau khu ta ri ve. A chau khu ai o ta ri ma na. A chau khu pa hnei khi ta ri ma na. A chau khu ai o ta ri ma na. CDF Mara ai o ta ri ma na. A che phu po mai ai o ta ri tla ma na. Ki palo ta ri ba ta chu. Ma ta bia ra cha dai ve. Ma ta CDF Mara sa po no a sa po no chu. A pathai se a pathai na thai li ka na thai li ni ta au la. Na pachâna tu ka vo ri ram cha ta ka na pachâna ri la. Na pachâna ta ka cha pai te. Chau fo cha na cha pai te bi na ri tu ta chau fo thi khai mu ta cha pai te ka. Chau fo thi khai mu ta bi ri ta ka. Okay? Rai she wo, cha zi cha sa.